Peqqinnissaqarfik ilungersunartorsiorpoq. Sulisullu suliinnarnissaannik sivitsortumik ajornartorsiuteqarpoq. Filippinerinillu sulisussarsiornissaq isumassarsiatsialaassinnaasoq peqqinnissaqarfik isumaqarpoq. Taamaattumik taamatut taakkua aallartissutigalugit soorlu ingerlataqarsinnaagutta uagut taanna aamma orniginartittorujussuussagaluarparput. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Peqqinnissaqarfik ilungersunartorsiorpoq. Sulisullu suliinnarnissaannik sivitsortumik ajornartorsiuteqarpoq. Filippinerinillu sulisussarsiornissaq isumassarsiatsialaassinnaasoq peqqinnissaqarfik isumaqarpoq. Dronning Ingridip napparsimavissuani sinerissamilu peqqinnissaqarfinni peqqissaasut piffissami sivikitsuinnarmi suliartortinneqartartut atugaasorujussuupput. Tamannalu peqqinnissaqarfimmut akikitsuinnaasanngilaq. Taamaattumik taanna taarseraannerujussuaq aammalu vikarbureauni maani Dronning Ingridip napparsimavissuani atuineq taakkua annertuumik unammillernarput. Tassa iluaqutaapput. Sulisussaaleqinerli aaqqiivigineqassappat nunanut allanut periarfissarsiortariaqarneq pisariaqalersinnaasoq peqqinnissamut naalakkersuisoq juunip qiteqqukkaa oqarpoq. Soorlu Filippinerit peqqissaasut. Filippinerineersunillu peqqissaasunik sulilersitsinissamut siunnersuut ilalerneqarpoq. Nalunngilarput tassani Filippinerininngaanniit sulisut amerlasuut maani nunatsinni sulereerput aammalu ilai peqqissaasutut ilinniarsimasuullutik. Taamaattumik taakkua aallartissutigalugit soorlu ingerlataqarsinnaagutta uagut taanna aamma orniginartittorujussuussagaluarparput. Una qinnamut ikkulluarlugu. Filippinerit 1110 nunatsinni ukiup aallartinnerani najugaqartut Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfianit kisitsisit takutippaat. Ella Skifte naapertorlugu Filippinerinik peqqissaanermut tunngasuni ilinniagalinnik arfineq-pingasut qulilluunniit missaanni ilisimasaqarpoq. Nunami maani najugalinnik arlalinnik nalunngisaqareerpugut, taakkunanngalu ataasiakkaat peqqinnissaqarfinni suliffiit pillugit saaffiginninnikuupput. Nunami maani arlaat aallartissinnaasuugunik ajunngitsorujussuussagaluarpoq iluaqutaallunilu, Ella Skifte oqarpoq. Peqqinnissaqarfik Filippinerinik peqqinnissaqarfimmi sulisinnaasunik ilinniartitsillutik aallartereerpoq. Ilaatigut Filippinerit peqqissaasut pingasut ilinniartinneqarnikuupput, taakkualu maani piginnaatitaalerlutillu peqqissaasunngornikuupput. Pisortap tullersortaa Ella Skifte oqarpoq. Ilinniagaqarsinnaanissarlu ukkatarineqarpoq. Nakorsiartarfik aajuna. Tassami maani nunaqavissut aammalu maani najugallit taakkua aalluttariaqaratsigit aamma maani suliinnarnissaat pillugu. Taavalu taakkua inuusuttut suli ilinniarnissaminnik immaqa suli aalajangiisimanngitsut taakkua kaammattorlugit peqqinnissaqarfimmi sulinissaannut aamma peqqinnissaqarfimmi sulineq imartoorujussuugami pissanganarlunilu aammalu pissarsinartorujussuulluni. Kalaallit peqqissaasutut ilinniagallit affaat sinnerlugit 2023-mi peqqissaasutut suliunnaarsimasut peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaani kisitsisit takutippaat. Nunatta ilaani ulluni makkunani sila pititsivissorpoq. Silarlunnerami pissutigalugu Nuummi timmisartumut ilaasussat ingerlariaqqinnaveeqqasut amerlasoorujussuusimapput. Timmisartuussinissaq taamaatiinnarneqartillugu ilaasussanut ingerlariaqqissinnaajunnaartunut unnuiffissat ikippallaarput. Taamaattoqartillugumi Air Greenlandi ilungersunartorsiulertarpoq. Aallartussammi ilaat mittarfiup utaqqisarfiani sapaatip akunnerata siuliani unnuisariaqarsimapput. Silap ajornera pissutigalugu sapaatip akunnera kingulleq Nuummi timmisartumut ilaasussat ingerlariaqqissinnaajunnaartut amerlasoorujussuupput. Amerlangaaramik ilai mittarfimmi sinittariaqarsimapput unioqqutitsillutik Air Greenlandip unnuiffigisinnaasaannik neqeroorsinnaasimannginnera pissutigalugu. Ilaasussap ilaata nassatanik tigusisarfiup eqqaani qanoq sinissanerluni inoqatinut attaveqaqatigiittarfikkut saqqummiussisimavoq, massa allat unnuiffissaminnik neqeroorfigitinnissaminnut akunnerit 26-t angullugit utaqqisimallutik oqaluttuartut. Unnuiffissaqannginneq Nuummi. Saperngusut amerlasimammata. Sapaatiummalli, sapaat ataasinngorneq marlunngorneq taakkua tikittut taamaatitsisoqarnerillu peqqutigalugu inuppassuit maaniipput. Taanna utaqqineq sivisusimavoq. Taavalu oqarfigineqarsimasut taamatut mittarfimmi unnuissasut pisinnaanngilaq, inatsisitigut taanna inerteqqutaavoq. Air Greenland Nuummi akunnittarfinnik unnuisarfinnillu isumaqatigiissuteqarpoq, kisianni timmisartuutileqatigiiffiit allat Nuummiit Nuummut timmisartuussisartut assinganik isumaqatigiissuteqarput, tamannaavorlu unnuiffiusinnaasunut tunngatillugu unammillernartuusoq. Uani aamma peqqutaaqataavoq timmisartuutileqatigiiffiit uagut aqussinnaanngisatsinnik, nalusatsinnik aamma qassinik unnuiffissaqarnersut. Kiisalu takornariat unnuiffissamik siumoortumik bestillisimasut. Piffinni ullormi allanngorartarput. Unnuiffiusinnaasullu allattorsimaffitsinniittut ulikkaaraangata Air Greenlandimiit iliuuseqapallassinnaanatik taassuma erseqqissaatigaa. Aasarmanna timmisartorpassuit tikeraartut oqaluttuaraarput, tassalu aamma taakkunannguatsinni unnuisarfinni atuisartussaapput. Taanna aasisinnerani qanoq piareersimaffigigissiuk unnuiffissaaruttoqarnissaanut? Ila siumoortumik oqarsinnaanngilaq qaqugukkut saperngusoqartassanersoq. Taanna uagut aqussinnaannginnatsigit. Taamaattumik siumoortumik inniminneereersinnaanngilagut oqarluta piffissami uani tigusiniarluta. Tassa imaappoq Air Greenland unnuisarfimmik pilersitsinissamut takorluuinnarlugu. Maani takorluuisoqanngilaq, maani Nuummi periarfissaanngilaq massakkuugallartoq. Due to security reasons, it is not permitted to leave luggage unattended on the airport. Sila aamma sakkortuumik silaannaap aalarulussinnaanera pissutigalugu ippassaq sapaammi ullumilu ataasinngornermi timmisartuussinissat Air Greenlandip unitseqqippai. Tamanna Nuummi ilaasussarpassuarnut ingerlariaqqissinnaanngitsunik eqqueqqippoq. Angalanissamut pilersaarutit Air Greenlandip nittartagaatigut malinnaaffigineqarsinnaapput. Taavalu nunanut allanit pisunit saassaagut. Gazami sorsuuttoqarnerani eqqugaasunut danskit naalagaaffiat 55 millionit koruuninik ajornartoornermi ikiuutaasussanik aningaasaliivoq. Gazami Hamasit Israelimiullu sorsunneranni sakkortuumik eqqugaasunut danskit naalagaaffiat 55 millioner koruuninik ajornartoornermi ikiuutaasussanik nutaanik nassiussivoq. Taama nunanut allanut ministereqarfimmit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Aningaasat kattuffinnut ajornartoortoqartillugu ikiuuttartunut pingasunngorlugit agguataarneqassapput. Gazami sorsunneq ukiut marluk matuma siorna aallartimmalli aatsaat taama ajortigisumik inissisimasoqarpoq. Danskit nunanut allanut ministeriat Lars Løkke Rasmussen nalunaarummi oqarpoq. Sorsunneq 2023-mili aallartimmat danskit naalakkersuisui Palæstinamiunut ikiuuttarput. Maannamullu aningaasaliissutigisaat 930 millionit koruuniupput. USA-p præsidentiata Donald Trumpip inatsisitigut allannguilluni pilersaarutaa Big Beautiful Billip juulip sisamaanni atuuttussanngorlugu atsiornerata kingorna Elon Musk akerliulluni nutaamik partiiliorpoq America Partymik taasaminik. Taamalu partiiliornera præsidentip quiagiinnarpaa. Partiit pingajuannik pilersitsineq quianaannartoq isumaqarpunga. Republikanerit partiiat iluatsilluarnikuuvoq. Demokraatit aqqusertik annaanikuuaat, kisianni partiit marluujuaannarnikuupput. Taamaammat pingasunik partiiqalissappat paatsuungalersitsisinnaasasoq isumaqarpunga. Partiit pingajuat iluatsinneq ajorpoq. Taamaammat quiagiinnarpara. Elon Musk naapertorlugu USA-mi innuttaasut 80 procentii partiimik Demokraatit republikanerillu akornanni toqqagassaqanngitsut toqqagassinniarlugit partii pilersippaa. Tamakkuupput juulip arfineq-aappaani nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.